Ah, sad-la lé sérié ankor sa, in. Sa dan tan lo shien té i koz ankor, in. Alor la, ou i koné bann vié tantine mémé lontan. Kan zot i sava an vil, i amenn zot kaba. É dan zot kaba, na laklé, na morès, na tout. An gro, zot lé konplé. Zot i marsh avèk tout zot konpartiman. É la, tantine Aline i sava an vil pou tous son larzan zanfan. Dan tan la, li té arèt la-o, Piton Léon, sa tous larzan Sin-Dni, in. Kan li désann dopi 4 èr. Alor, li désann. Mé kom kontour fénoir, dan tan la, lavé inpé kondané, inpé bandi, voiyou, tousala, li té marsh touzour èk son ti shien. Partou ousa li sava, son ti shien i suiv ké dèryèr. Alor la, kan li ariv Sin-Dni, lanboutéyaz, lamayaz, loto, a tout kalité. Sé la tantine Aline i di, "Bé, kayou, moin oubli mon livré." É lo pov fanm i oubli son livré. Ousa li asiz an plin dsi somin, dé pié konmsa. Alé la. Tir tout son sak, fout atèr. Ah, ah. Koméla, loto i ariv. Fran. La rou i blok ansanm roul pié. I fé pa sot ali, in. La di, bann ti voiyou la, i rèspèk pi gramoun. É li rod son afèr. A in moman doné, loto té an ron. Brigadié la tandi sa, la sort laba, la di, "Bé, kosa la arivé la?" Ah, i oi tantine Aline pou rod son livré. La di, "Madame, vous êtes mal placée quand même." "Ah, fèrm out gèl, moin pou rod mon livré." Li rant pa avèk lo zandarm. Zandarm i éséy kalmé ali. La di, "Ékouté, tantine." "Madame, ou tizane?" La di, "Ékouté, granmèr." "Moin lé pa granmèr. Fèrm out gèl avèk moin, moin pou rod mon livré." Ah, ah. Lot zandarm la sorti, la di, "Ah, lé tro for." La di, "Madame, la lé pi bon la, in. Vous voyez pas l'embouteillage, hein?" Ah, ou koné, inpé pli kalm, mé lot la, la. "Ah. Mi dévié mon tété o solèy pou li." Oh, bin, lo zandarm i di, "Bin, écoutez, il faut maintenant que vous sortiez de sur le chemin." La di, "Somin lé aou?" La di, "Écoutez, madame, là, il faut une chance, sinon nou pous aou, hein. Si ou kontinié konmsa, nou pous aou, ou avèk out ti shien." Oté, fanm la, la tourn dèryèr, la di, "Pousé, mésyé zandarm. Nana lontan moin pou rod in ti shien zandarm."